Fretilin lamenta ho funsionáriu públiku balun simu saláriu 13º tinan 2025 ho de'it dolar 60. Deputadu bankada Fretilin, Antonino Bianco, hato'o lamentasaun ne'e ba jornalista sira segunda-feira ne'e iha Parlamentu Nasionál. Tuir nia, saláriu 13º tinan 2025 sai problema tanba funsionáriu balun simu de'it dolar 60 to'o dolar 80 de'it. Liuliu sira ne'ebé iha nivel munisípiu, postu administrativu no suku. Nune'e nia parte husu ba governu presiza toma atensaun ba kestaun ne'e. Balu 60 dolar de'it, balu 80 dolar de'it, baibain ne'e sira dehan ami 400 dolar, ne'e sira be edukasaun sira ne'e. Entaun sira balu sai vítima ne'e. Ne'ebé tanba orden hosi nasionál, liga mós ho orden sira pagamentu iha nivel munisípiu. Ne'ebé diresaun sira fó ona, sira kal simu tiha, depois kal sira la protesta. Ami fó ona hanoin katak governu tenke haree took aspirasaun sira sai vítima ne'e. Se 13º mês ne'e baibain ne'e fó tuir hanesan ne'ebé ke iha, agora derrepente de'it ko'a osan barak demais. Entaun ema nia direitu. Ya, rona katak vise-ministru balu ne'e, sira ko'alia, balu ko'alia loos, balu ko'alia la loos. Entaun hein took be ita labele halo vítima. Ema nia direitu ne'e tenke fó. Direitu ema nian. Ne'ebé ami hein katak be ohin iha plenária karik ami atu foti asuntu ne'e. Ami aproveita katak deputadu sira husi bankada Fretilin ne'e mós lamenta ne'e, tanba koitadu liu. Ita iha nivel nasionál balu hetan ne'e osan barak liu, depois ema sira nivel be servidór sira be iha nivel zona rurais balu be mota, mós funsionáriu sira be ne'e ne'e hetan fali 60 dolar, 80 dolar, ko'a osan maka atu ne'e. La'ós justifikasaun ida klaru. Balu dehan tanba sira-nia osan planu maka la konsege, tanba ko'a tiha, dehan Ministériu Finansas ne'e ko'a tiha. Balu dehan be ami-nia osan ne'e ne'e be, dun malu de'it. Dun malu be halo ezersísiu hanesan transferénsia tuun sa'e, para atu halo kobertura balu la hetan took. Ne'ebé ami hein katak ba oin ne'e ona, ba tinan ona. Agora ohin dia 7, hein katak be molok fulan hotu be ema nia direitu ne'e fó fali. Ita labele halimar fali ho ema nia direitu ne'e. Ita nivel membru governu, parlamentu, órgaun sira hetan tiha, depois sira be servidór sira nivel be munisípiu, postu, atau aldeia sira ne'e la hetan. Ne'ebé ha'u-nia aspirasaun ida ne'e, ha'u mós hato'o fali governu tenke buka solusaun.